आदरजोग मंच ते बाकी इस हाल बिच बैठे दे विद्वान ते डोगरी प्रेमियें गी तुसें मेरे पासेआ नमस्कार। में जेह्ड़ी अपनी कविता लिखी दी ऐ, ओह्दा शीर्षक ऐ "अʼऊं तुप्पा करना"। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता मन दे कोल अल्फाजें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता मन दे कोल अल्फाजें च, कुछ ख्वाबें च, कुछ ख्यालें च, कुछ दिनचर्या दे कम्मकाजें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता फुटपाथ च सुत्ते दे लोकें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता फुटपाथ च सुत्ते दे लोकें च, कुछ भुक्खे प्यासे बच्चें च, कुछ गरीबी दे साए च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता दूर प्हाड़ें दे पिछड़े ग्रां च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता दूर प्हाड़ें दे पिछड़े ग्रां च, कुछ शैह्र दे दौड़दे लोकें च, कुछ आस लाए दे चेह्रें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता शैह्रें दी निक्की-निक्की गलियें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता शैह्रें दी निक्की-निक्की गलियें च, कुछ बंद कमरे दे पैह्रें च, कुछ झूठ बोलदे चेह्रें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। शुक्रिया। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता अपने भारत दी मिट्टी च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता अपने भारत दी मिट्टी च, कुछ हिंदू मुस्लिम दी गल्लें च, कुछ बार्डर दे हालातें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता राजनीति दे चिक्कड़ च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता राजनीति दे चिक्कड़ च, कुछ जुमलें च, कुछ बातें च, कुछ घोटालें दी जातें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता अलंकार, सुर, ताल ते लय च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता अलंकार, सुर, ताल ते लय च, कुछ रंगें च, कुछ छंदें च, कुछ प्रेम रोग दी नदियें च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता बचपन दी माया च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता बचपन दी माया च, कुछ भापा दे मोंढें उप्पर, कुछ माऊ दी गोदी छाया च। अʼऊं तुप्पा करना अपनी कविता। ते मेरी दूई लिखी दी रचना ऐ "झगड़ा दा इंसान"। में इक डुग्गर मंच उप्पर बी प्रस्तुत कीती ही पैह्ले, गुढ़ा सलाथिया च, ते अज्ज फ्ही में तुसेंगी सुनाना चाह्न्नां। एह्दा शीर्षक ऐ "झगड़ा दा इंसान"। ग्रंथें दी लकीरें च, संस्कृत दी जंजीरें च। ग्रंथें दी लकीरें च, संस्कृत दी जंजीरें च, साधु संत फकीरें च, अपने गै जमीरें च झगड़ा दा इंसान। माऊ बब्ब ते भाई च, माऊ बब्ब ते भाई च, बीवी बच्चें दी भलाई च, धन दौलत दी कमाई च, अच्छाई ते बुराई च झगड़ा दा इंसान। अज्ज दी दुनियादारी च, पैसा काला बजारी च। अज्ज दी दुनियादारी च, पैसा काला बजारी च, मजबूरी ते लाचारी च, नाते रिश्तेदारी च झगड़ा दा इंसान। वोट ते सपोर्ट च, वोट ते सपोर्ट च, रुपये पैसे नोट च। वोट ते सपोर्ट च, रुपये पैसे नोट च, बूट पैंट कोट च झगड़ा दा इंसान। बहुत बहुत धन्यवाद। बड़ी गै भाव भरोची कविता तुंदी, दलीप जी।